Oluherwa oweng'ang'anira eyo Western Nyota TV nobusangafu bwange churia lero khurera esipindi sioburuki. Esipindi sioburuki silingara oburuki buli muchimbeka chiosi eche mumbo nichili Busia, Vihiga, Kakamega, Bungoma, alala nende Trans Nzoia. Ambi mulubuchiro lwa lero khudakha khulomera amakhuwa aka BBI khulingaleho amalako karia karero akakariwo khu BBI. Ndi ano khubola kano nende baria abafwara obuyunji bukabukhane okhukhonyera okhusirisia amakhuwa kenako ama khwelewa amakhuwa kaba nikendelea mumakhuwa aka BBI. Ambi ambi khumera nesie Prisca Achuki ne Lwanda Yori na Pius Sangausi. Ambi khuchiririsie lubuchiro olwa oburuki. Ninjaka naye omwami Jeff, ambi ambi mulubuchiro lichuria lero. Orio muno Prisca, bushiere abaloli aba Western Nyota TV. Khumera ni Akochi Jafred, onyala khunanga Jeff, omulongo omusatsa wamatsayi amanji, nendi MD wa Medicine Enterprises. Karibu ano khubalala. Orio muno, orio muno. Ambi ambi, mwami Ndindi. Orio, esie nangwa Henry Ndindi, ndula Busia, Ebudalangi, ndi Budalangi khuruleo, ne ndekesia Laikipia University, for Swahili nende Communication. Nasangala khuba khu program yefu yoburuki, nembakhesia abandu bosi abarula mumbo bukie. Orio, murio muno, murio muno mwosi, okhusirisia, abalanga bari, babetsa ni mulango, musirisie, khukhupira chimungu, musirisie, mwiche khulingala one sina, siku ilero mudala lya Western Nyota TV. Ambi ambi mulubuchiro lwa lero. Asabire sa khulomalomera khumakhuwa kabere iwiki yabwere, nikhurachia, abalanga bari Eid Fitri. Nikhurachia Eid Fitri, holiday ya Eid Fitri, khwaliwo nende makhuwa kaliwo ka BBI, babala bali malako, ama bali mu court, makhuwa kabisibwa abundu wa BBI. Sabire sa khulomalomera khu makhuwa kenako, kabili kadaru nikhurachia olingara mumbo ya Kenya khuli yena nende makhuwa ka BBI. Sawa sawa nende omwami Ndindi, makhuwa ka BBI, amalako ka, ama byaruwo kabla ya holiday ya Eid Fitri. Orio muno, mbekha khwechulisia Abakenya mbu khwaba nende ebikhala enyuma yeyo khulomaloma khu BBI. Khwali babekesia khuli BBI irimo makhulundu, ne irikhomo khandi nende obulemu. Mani nga bachire mu court, bajaji babereho, bemeresi babere nibahenga omusango, nibahenga omusango bali BBI yino niye yakhola khaba sibalonda sheria. Ara ni chikosi chikhulundu chirimo, bayifumbire bulafu khulwokhubera khaba siyalonda sheria mukhukhwanisibwa khwayo. Nokhubola mbu ni popular initiative, omundu ochakishe ni omwiminilili khusialo, president, aba sali mubuweyangu obo, ara bandu bandi bayingananga bari president yosi ni citizen, sa kama citizen wundi. Lakini nikhwakhamuberesia sisala sio president, khwamurusia mubuweyangu bwokhuba sa citizen wa kawaida, niyecha khuba citizen, onyala khwabola mbu senior citizen. Owemerera amalako kesialo. Aba akhoyera abe mubwemeresi khandi yosi okhulonda amalako ako. Kho esie njakerera okhubola mbu ndi musangafu mbwe chikoti chiefwe chianyoola maani, chianyoola chingufu khurula nibayala omusango kwabwe kwohenga mbu President Uhuru nende Ruto abasubati nibebe ikura mubuchani, ikura yalondwamo asi wa Chief Justice Maraga. Kho sahi chikoti chiefu chiri nende amaani, chiefurire mumioyo, chinyala khuhenga omusango, chiekesia serikali mbu ano khaba simulondere malako, simulondere sheria, mufunye iyo muche mwepange buyia. Kho njakenda okhubola mbu esie musangafu. Ne eso sikhwichulisia khwosi musialo sino, mbwe mubuweyango bwosi bwokhulimo khube bandu balonda amalako. Nokhubera amalako kano nikhuli nako mbu khuli nende ikatiba eyakhola nako okhulonda, arokho khuli nako khwakhulana nayo yasi. Ikatiba niyibola mbu mukhole muri, mukhole muri, mukhole muri, amalako nikabola mbu IEBC niyo ikhoyere ikabe constituencies, mpaka khuberesie IEBC eyo kama i commission, obuweyango bwokhukhola emirimo kia ikatiba yayiberesia. Khwekhala sa efu muchisawa chiefu nokhuboola mbu kharano, khwenya okhukaba constituencies chino nga silingi 50, nokhukabanga musiasa. Mbu yaba ewe mubukule 200, bandi bano bakhuba bali ni esimoni esimoni. Ako ni makosa mpaka khuberesie chitume chiefwe echiri mukatiba, khuchiberesie chingufu echiokhukhola emirimo ekia khwachiberesia nende katiba yene ya abene khwabisia. Kho ndi musangafu mbwe bechulisie serikali, bechulisie Raila nende omwami Uhuru, mbwe okhulonda sheria khwasi nesindu siamani. Ne khandi abwene ao, Prisca, mbola mbwe ndi musangafu khandi khurula khu abemeresi bene abo ba Raila, abasiberusisie okhukemea chikoti, okhubola chikoti chino chikhola makosa, ne chikoti chino chikobese chikhola, baboore bari khukanyana nabo, lakini khandi khucha okhukhola obweyangu bwokhufunya mukoti bwene omwo, khuche khurebekho ni be obukweli, ebindu bindi biababoore bino biosi ni kweli khwakhola makosa, kose binyala khubakho obundu bindi bano bwabe bilayi. Aro nibo mani bo bachire ndanyuchi AG, Attorney General wa Kenya nende itimu, Oduke Ogeto nende bandu bandi bachire mukoti tayari bayirire appeal, ositaka omusango kukhweyale obuyia. Aro, kamwaberesia obweyango, lakini neselayi mbu ekoti yabecho biche banondenge malako, na khandi bosi bemeresi, balekere okhakemea ekoti obola mbu ekoti ikhore makosa. Orio, omwami Jeff. Omwami Jeff. Hello, ese ndenya okhuchaka nende okhubola mbu ndio, endula washanje ali omusangafu sana. BBI yali thrown kando. Ese sinza okhubola ndi omusangafu nomba tawe, lakini nza okhubola mbu BBI ne olwene lwa Prisca khwachaka khubira abandu mbu Building Bridges Initiative, elikhuwa liokhuranga liali liokhurera obuhambani mu Kenya. Yali lwa Raila nende Uhuru bali nende handshake, bakhaba eshindu shikhulanga mbu political peace. Ne shali eshindu shiokhuranga sana. Ano khubeho nende obuhambani, abandu babe halala beshialo shia Kenya shino. Eyo niyali eshindu shiokhuranga. Eshokhubiri, shali mbu BBI yino yitsanga mbu ikasiekho amakhuwa mbu kabetsanga keikura kano. Shichiranga abandu bakhupana buli ikura niyakhopwa ni shina? Olanyola mbu abandu abanji bakhupananga mbu khulwa the winner takes it all. Nelikhuwa lisira sana mbu nano BBI yetsa okhubola mbu eshindu shia winner takes it all batema okhurera asi mpaka omundu kata oba nashirwe, nano khubola omundu shingana Raila. Raila yanyola tsikura tsinyinji sana, over 5 million. Nano obukula omundu wa over 5 million, atsie yekhala ingo nobola mbu omundu uno shibulakho shia akhola ta. O, eshindu shindi shimumanye mbu BBI yali yenya khutema okhukasia, nomba itema okhukasia, neshindu shia winner takes it all shiruleho. Eshindu eshi neshichiranga abandu bachaka okhupana, abandu bachaka mbu yibukule shina, leadership. Nalo okhubolesia obulamba. Obulamba buli mbu nabandu ba Central bawina elections, banola nibo bali mu serikali kabisa. Lakini embara Raila nende obukora bubwe nomba nende obuchesi bubwe, emala natsia natira omukhana olangwa Uhuru, nabola itano, engarukha lano, nano abandu khandi ba Central balola omusiani, development, nomurena, enyala khubola Western Power, chomere Nyanza. Kho, aba judges, aba High Court, babeere babola mbu BBI shiyalonda malako. Ni kweli, nyala khubola khuli nanga. Abwene ndenya mbu procedure tsiosi tsialondwa tawe. Procedure tsiosi tsialondwa tawe. Kho eshingana likosa lilio ni procedure, procedure shiyalondwa tawe. Lakini nina obuwanga bwi procedure shiyalondwa tawe. Ni shindu shikhulanga mbu the Supreme Constitution of Kenya. Nokhola khubolanga okhu-enactanga noba khukholanga promulgation ya 2010 Constitution, khwabola mbu i constitution ino iri 80% right, 20% needs amendment. Khwabola bulamba mbu, khubola mbu bandu bakhole bakhupe ikura. Lakini amakosa kali mu constitution kano nikachenjwe with time. Ereba, ndenyora yo owashanje ndindi, when is this time? Kila mabola mwenye akhole amendment. Amendment zino zikholekha lina? Na wina uchachia amendment? Kila judges babore bu president shanyala okhuchachia a popular vote, nomba shanyala okhuchachia a popular, kolangu, the president ni head wa government, and is the head of the Kenya, nomba the head of state. Kho nikata nali shingana head. In other words, omundu uno yesi anyala okhuchachia kho shindu. Kho eshindu shokhubola mbu president shanyala okhuchachia a popular initiative, osie ndola shiri right tawe. Kho elikhuwa lino, kweli constitution ya Kenya yenya amendment. Na khweyama nikhupa ikura ya 2020, nomba khukhola promulgation, khubola 80% of constitution yeri sawa. Lakini 20 ino yenyakho correction. Ereba hano mbu correction yino nomba amendments zino zikhola halina. Orio muno, orio muno, Mwami Jeff. Mwami Kizito norakalusia, lekha ngaribishie, omwami Ndindi norakalusia, lekha ngaribishie omwami Kizito. Omwami Kizito ali mulubuchiro lwa lero, khulomaloma amakhuwa ka BBI nende malako ka MC bwe, kalondokhana mbwe, nikabola mbwe BBI siyakhalonda amalako haba. Yani bwamuzi bwa MC bwene chikoti, nibubola buri, BBI siyakhalonda amalako. Mwami Kizito ambi, bora saba obole amera kao ambi mulubuchiro, alafu orube machuko kao nende malako ama obwamuzi bwa MC bwe nende ijaji yakulu, ama ikoti yakulu. Shera muno bandu bakwira lyange bananga Kizito ambi mwe munika. Omwami Kizito, isauti yao ili asi, saba somede wo kwa kuja kulu. Shera mwesi wande mumbo, mumbo rala. Bananga Kizito, omureka khurula Mukasa County, Busia County. Ni andayanga mwana sembo kirikiri tuwadaha kundaya. Siandakha khubola mbwe ng'omwami Akochi yahabola, Akochi nibikhabira ndi khurula nikhubonana karie, khulomula. Yes, nokuwaka Akochi yahabola kano mbwe ikoti yabola mbwe President sanyala khuinitiate a popular initiative. Biyene bino khandi biobolanga busa, auma omundu yabolanga mbu President sali popular elected. Lano nikali omundu ali popular elected, lwasina sia initiate a popular initiative? Yakhabiri, nubola mwananchi wa Kenya anyala khuinitiate a popular initiative. President sali mwananchi wa Kenya, ama former Prime Minister Raila Odinga sali mwananchi wa Kenya? Nani kuli kwe bantu bali asi, why? Nibone nge, sasa khukwanie khumakhuwa ka audio kidogo, mara omwami Kizito lwande lwao, ori khudemia kidogo okhuburira bilayi. Sasa noharikana khu audio lwande lwao. Audio lwande lwao, Kizito. Sawa sawa. Mwami Ndindi endelea, na mwami Kizito nasi kunya handi. Saba sobole machuko kao nikwendelesya. Yaani, omwami akwenda khwolela ari, abundu amendment. Saba sokalusia omwami akwenda, omwami Kizito nasicha. Ena, omwami Akochi, kata omundu wakhubola mbu 20% khabasire bilayi, yabonye yali sina okhubatisa mbu omanya mbu 20% khabasire bilayi. Obubeyi bwachakira abwene awo, nende biri mbwe 20% siyali bilayi, ne sina syali sisye chiyimbiro, esyakholekha linganga 20% esyo khwachikhendesya chyaba 10% ama chyaba 5% buno khwacha mu referendum stage. So, alafu, judges khaba sibaboolere bari khaba sisibere sikha syokhukhola amendments. Sibaya omusango okwo khasi bakwirarire khubario. Enyolekha sa byokhukhola amendment khulwo khubera emyaka 10 kibwere. Munyala khuchaka okhulingala mbwe nena ikatiba inyala khukholela emirimo milayi, khwimetekho chingufu, khwimetekho amani, lakini mulonde amalako, mulonde procedures chiokhukwania indu yino. Olola mbu mwami Ekuru Aukot yali yakholile mu Punguza Mzigo. Ekuru Aukot yali yachakisha popular initiative, ne yali ichire kabisa, mpaka nakenda nakhola eyakhulanga mbu public participation. Abandu bene barusianga amaparo, lakini nolingala injira ya BBI yekholeramo, abandu bano bachichanga okhukeraka bebulwa, badala yokhulekha bebulwa bakerake. Naye ingawa abandu bayira amaparo, ata siosi nyala okhubola on such a national TV. Siosi nasabire obweyangu okhuyira amaparo kange mu siekhalo esio. Lakini khaba sibamberesia obweyangu bwokhukayira obwo, lakini ninja okhulingala ilist ya imalire aya abandu bayira amaparo, ndola emira yange irimo. Imanyire emira yange echakorie, ne sinanyola obweyangu bwokhucha okhurusia amachoko kange. Ingawa yali yabeere obweyangu bulayi obwa public participation. Khandi chikhani chokhubosia buli obweyangu bwa president khaba sandeba aba citizen yachaka popular initiative. Eng'we mukholanga emikhung'ano nabandi mweng'we muli besisala mumikhung'ano kiamukholanga mubikanda bia mulimo. Ne mubechanga abamberi okhupa ikura? Khosi mulekhanga wananchi abali musikhalo members beng'we bakhupe ikura, ne nibele mbwe ikura yaamua ekhola uamuzi mukhale ano okhumalirisia, awo niye amwerusianga mukhupa ikura. Muli nende veto power. President nikhwakhamukhupira ikura, nokhumusinjisia obweyango bwaye, khwamurusiamo an ordinary citizen. Yani ata esindu siosi yakhabolere, yakhabonia ata omubunge yosi yosi okhuchaka initiative eyo. Nomwene yecha yeyunga netimu, okhakama niko maparo kabakenya nabandi badakha, mani ese khanje nende lukondo kuno, ngomwami Kibaki yakhola musikha esia referendum yali ya 2005 nende 2010. So, mberi maparo kachakire khubandu basi. Alafu kasingire, arali newe ng'omuning'inia, khulwo khubera ewe ori kama chairman wesialo, orikhale khusala siakulu, sonyala owambire okhupa ikura. Sonyala oba speaker we ibunge, ne okhupa ikura ya kwanza, na abandu barachaka, ababunge bacha barachaka okhupa chikura. Obwo ori khulekha engenda sina khupindi eri mupilani. So, eyo nio mfano okwo. Alafu mbosi yindi, abandu bano nibabola bari khaba siakhacha mubuchani. Bajaji esikanunga kari ngare, omanye okhuandika, sinyandikangakho bitabo, okhuandika esitabo esie chipeji 321 khaba sobola sawa mbu ori okhunukhanga. Obwakhamoka mubindu bisabi bisabi bisabi, ne baramo nga muiluchi. Judgment yabwe iri comprehensive, iri deep. Ata basenga imberi bari bachokhuyiapila, munalola ata Court of Appeal, khaba sinyala yali khura bitabo biosi, biliwo bindu bia serikali yakusa, khaba sialonda malako, ne nimuralonda malako ata khusindu silala, khaba simamulondere malako. Orio. Orio muno, mwami Ndindi. Mbere siamalirisia Prisca, mbere siamalirisia, nohenga khulobera mbari sauti kule kandi iberi imani. Nakhubere wako mwami Ndindi, nimumbulira isa ino, sindio? Bilayi. Mwami Ndindi, ndakhakhureba mbwe onoli omwene sisala wikhale mukutano, ne madirisa kosi kefungire, bandu balioyeranga bibi, we chairman onekhala sa madirisa kefungire karibu okhulobera oli mwene sisala, sokhafungula, sokhabukha wafungula madirisa kabo, ama sokhabola abandu bari madirisa nga khwikhala musialo siedi sikhuyera bilayi khaba, khufungulekho madirisa. Lano ebyo oli khubolanga bino bili mbwe okhulobera mbwe oli mwene chairman nga president ali mwene, I mean chairman we sialo sia Kenya silamba, bakhombelesia popular nini, leadership by popular vote, mbwe sanyala yabukhakho mani yabola bari, "Ai, ese ndi mundu ndi khwirusianga imotoka yino ilangwa mbu Kenya, lakini diff ya ikorere kabisa, khubera ndi khwirusianga ni motoka ilingire eyi, ne inyuma bilingire eyi." Mani ndiobona bari imotoka ata ninjirusia ndie echa khukhola accident. Khwemesa imotoka khuyira mu garage, khubone mbwe ndali imotoka ino khuyirire ese, khulusi lwosi nisiambona bari sibiyire, mani okhola sina, khuchakere. So, abona mbu khulobera driver mbu imotoka bakhubere wirusia sa, paka wesi welindekho khwerebe mbwe imotoka ndi khwirusianga is it in good condition osiririe. Awo nolile chairman omukutano mwikhale abundu abandu bafungile madirisha kosi, nibalioyeranga buli mundu ayera. So akhabola bari khwikhale ano, bibe birie, mbona mbabarebe okhwera obufunge madirisha ibino aya. Abene bandu bali obona mbu president sanyala akhola sindu khaba. Corona niyilikho bamulanga mbwe yeme mana aberesanie directive musialo, lakini malako nako siakhaberesaniakho direction khaba. Narurera bindu bia corona bino, nibabari, "Yo, president akhole sina?" Nabola ari, "Mikutano kifungwe, mala khwikhale buli mundu yakhale khukhole milimo nokhulikho khoyimbo, khwefwale chimask." Nabola ari nibariembwa yarubola, lakini bila amalako kali, nibarie bachakira nini, obuyengayenga nimbwe hapana, mbwe sanyala akhola. Bino ni siasa sili sa mu Kenya, ebili mbwe buli mundu, nga babolanga mbwe, owikhale adakha okhuremwa nende owichakho nende owarulakho. Ano nyala ebindu bino biosi bili mbu bandu bali okhengananga sa makulu. Sibakhekhala asi berebane mbwe, efwe akhuyano buli kweli, ewe wakhabakho, wabakho byali birie, newe onechakho binaba birie. Ebyo mundu ayodakhanga sa mbwe paka obone mbwe oli khakwire, mbwe olikho siakhola sino khaba. Bulano wesi okhubera amanyire bali becha, ata nani khubone abali khubola mbwe BBI ni imbi nibecha, khandi bosi becha sokhola sindu, sebadakha khukhola sina. Ne khandi norachunga, one of their election promises sichoba khubadilisha ikatiba, mulinde muchobona niyirabira, khandi mundu siacha khubona mbwe sisanganyingiramo sendi, ikatiba ino ali iri, bandu bali barugamira, bali khwakhaya, lano sindakhubagamire. So bino biliwo ndio sasa ishida yikhuli nayo musialo muno mbwe buli mundu adakha okhenga wundi makulu. Eyi ni shida ya musani. Nomala ishida yino yokhengana makulu ino, we just move forward vizuri. Lano onyola mbwe Ekuru Aukot yali yasabire khu rais, sindio? Aba yakhalesebwa khu rais, siyakhabwenemo nini Punguza Mzigo khaba. Aba bali kweli yali yaba president, khubera yali yemere khu Thirdway Alliance. Aba yali president at that particular time, mani yakhirao ODM nakhira Jubilee and he becomes the president. Siyakhabwene mbu bali ikatiba yino nimbi, kali bali paka abe mbu yakwa ma ikura khwabona mbu ikatiba nimbi. So, mwami, indi nikamukhwere khubone mbu abandu bekhala asi, abandu ba Kenya bekhala asi nibereba, lano nikhulinga in that range, mbu mwami Ekuru Aukot yesi musina, aba ali sa presidential candidate. Lano khubone mbu khulwa sina yaye ngomundu yakwa ikura ibe a popular initiative, lakini iya President Uhuru ngo omundu yabira ikura ikhabe oba a popular initiative. Nikhulinganga bino biosi ni omundu yemere ikura lana, yakobona mundu ula yakwa ikura, amini ula yabira ikura lana, sikhali sisa mubuli mundu, sadakha obona ono nasuda imberi. Nibyo bindu yakhubola mbu nga khusuda imberi kesialo sia Kenya, if you want to build this country, khulekha khulinga okhukhengana makulu khaba, nikali bali ule aberera yakholere sindu, wesi niwingira, this is a, ndio obolanga parties that, I mean, countries chakhakhula within a very short time to go ahead. Icountry nga China. Icountry nga China niyenda mbwe Communist Party, ili nende one strategic plan is for 30 years. Nibamanya mbwe oundi, khwali nende Hu Jintao, yecharulakho, Xi Jinping isaino bali obona sa khukinganga imberi bindu byali bya Communist Party byali byachakibwa nende sina, Hu Jintao. Lano ndio ningamba bino biosi ni siasa ne propaganda birayira sialo imberi. Abandu bekhale nibabona mbu sindu fulani siosi nikhwekholanga khucha khuyila imberi, nge mumbere imotoka ino mbe usimba. Ndarerusha imotoka, idifu ifwire, shock absorbers chosi chibulakho, bearings cho suspension ibiyire, lakini nje obisa, ma mundu baberese nga mwiusi wa imotoka, sindakhabola bali imotoka ino muchenjekho bindu fulani. That is very wrong. I think esialo sino khakhulinge imberi mana musude. Let's debate on issues echinakhonya sialo sino. Is the constitution having issues? Omwami, ndambere Kizito amalisie. Kizito amalisie. Kweli, ebyo mwana kuchara erebanga, khulwa sina bandu bali khubananga, musia, bwiku, lana lekha khusamba ebindu khubana. Why are we not progressing? Khulwa sina sialo sino sicha imberi mumaendeleo khaba? Khulwobera esialo kuendelea binaba bindu paka bibekho bibiri. Local investment and foreign direct investment. And if you are not attracting, ata China yakhula khulobera Hong Kong, abandu bacha kuinvesta mu Hong Kong, nonyola abandu nga babwene ni most of ata Mercedes Benz chimotoka chino chosi bali kumanufacturanga most of their parts ena China. Khulobera sina? Ya create an environment ibula musukosuko khaba, everywhere. Direct investors, I mean foreign direct investors, yecha khuraka siuma sena amanyire bali eyo njonyola sindu siambere labour iliwo indayi, abandu bali determined, nesiokhubiri esialo sinaba imara. So onanyolakho omusukosuko kwa buli onyolanga mu Kenya every after 5 years, every president niyeyingira, omwaka kwambere kwosi ne siasa. Abandu bakholakho sa kibiri kidogo, kibiri kiosi ne siasa. So you never develop as a country. So what happens is, sasa sialo munadakhanga bindu khumanya mbu the stability in terms of politics determines a lot the development that comes in, in terms of foreign investment and also local investment. Ebo bandu okya kuyoreranga bandu mumo kuyorera, yoreranga khulwa sina? Khulobera abandu bandi bali kucha kuinvesta mumo khulobera bakobwe esime yakolekha, khubera bakobwe esime yakolekha mundu na kwame pengine munachaka kufikira kwa bandu 2007. Lano bino byosi bandu yoreranga omundu wakicha imberi khaba khukonakho bandu khuna chikasi bandu bosi wa mundu weka nayo. Khulobera sina? Abali nende investment mungo bali bindu byakholekha 2007 khulobera ku investment bosi bakhola sina, barulawo. So khukhoyera khwelinde khwechunge mana khwereba mbwe esikhusumbulanga nisina abana sabere buli nyanga khubanga siosio kasibula mana indi kanja. Arakambere indi nalakalusia, omwami Apochi alindire, bikhabira omwami Apochi bolakho yokhutasia omukhono. Kama mwana mmoja choka dunia. Sasa ndenya khuchaka nokhubira ebindu mbu abola mbu shiya BBI yali nende eshindu shikhulanga mulusungu public sittings. Ne public sittings ino, Ndindi wenya bakhwesi invitation special, no, tawe. Noli public sitting jamina, but all publics were invited. Kho amaparo kowali nako, olanga amasuku kowali nako, wakhayirira alia mwobole. Lakini Ndindi ndakabwire ndi nako. Eshindu shikhukhabani shino. Ndio siasa, kisiasa. BBI mulachaka okhupakho siasa, oli ibola ili nangwa, ibola ili nangwa. Lakini Ndindi ndenya okhureba, noli Nairobi ino, omenya munzu ye tsishilingi tsianga? Olitsa lisukuma, okulanga lishilingi tsianga, niwakhakula lisukuma elo lieranga lirie, notsia ingo wenyu, nokalukha ingo kabisa. Omenya munzu yeshilingi tsianga, lisukuma nokula okula lieshilingi tsianga, kho khubole khuri nando. Wenya maisha malayi, wenya maisha malayi, mpaka istandard yiyo itsie ikulu. Kho efindu fia nani yabolanga, Ekuru yabolanga mbu punguza mizigo, nikwenya punguza mizigo, ndio, lakini niwenya eshindu shilayi mpaka ohanekho eshindu shikhulanga mbu opportunity cost, mpaka olipekho amapesa akalikho ikulu. Kho efwe ingana Kenya khwenya maendeleo. Na maendeleo kefu kano mpaka ketsekho nende expensive things. Mpaka khulipe abundu wena. Kho shindu shiokhuranga mbu BBI ino yali nende likhuwa, silikhuwa liesinyanga sana Prisca ano. Khwenyanga mbu khurule mu 15% to 35% money going to counties. Omusiani washanje, omwami washanje Ndindi nende abandu bebe nende abandu be tsikoti babola mbu tawe, mbu we have to follow the rules. Tsi rules tsirena? Etsi rules tsirena? Eshindu ekhwenya ni development. Kira politically shikhunyala khuba leaders fwesi tawe. Khuli nende over 42 tribes. Na 42 tribes tsia Kenya sitsinyala khuba president ta. Ne etsitribe tsino tsinyolakho shina? Tsinyala khunyola only ebindu bia ojolanga bolanga normal, ni ebindu bia investment. Lekha khureo eshindu shikhulanga mbu conducive environment. Na conducive environment iletsa khuli nende eshindu shikhulanga political peace. And political environment nili indayi, foreign investors, local investors balachaka tsicompany, abasiani befu balanyola ikasi. Lakini eshindu mbu ikasi unyola okhuruma tsa okhusasia ebindu wakati wa election shili indayi ta. Okhole investment, na investment itsa nende political peace. Na political peace niyo khubulao because khupananga nomba khukhola shina, abandu bakhupananga amakhuwa ka politics after every 5 years. Nikhwakhola election omwaka kwakhawa tsa mulala khandi siasa yakhachaka. Nende nikhutema khubola mbu ko, tribe tsindi tsimala, tsingana tsilala khureba khumba, abandu bambere nibabe president lina. Kali political peace and political environment is good. Neshiranga sipota BBI. Orio. Orio muno. Mwami Ndindi. Sawa sawa Prisca. Nga khababurira, nenya okhudissecta chipoints chiabwe chino one by one. Njake nga khubechusia mbwe khwakhaba nende eliye mu Kenya muno bandu bakhuyana 1992. Bandu bakhwenya ikatiba yindi, ikatiba yabao siyali endayi. Khwakhaba nende eliye 2007. Nikhubola khandi ikatiba abasibere indayi, omundu yali oberekho abasalonde ikatiba. Khwakhaba nende liye 2017. Abandu basilwananga khulwobola halayi, 2017 khwabere nende ikatiba eya 2010, a very progressive constitution. Alafu khuchi nende Kizito nomba khumbola mbu bandu bakhuyana 2017 khulwokhubera esisala silinde khu opposition siabulao. Ne kiongozi wa opposition nga yabere nende obweyango bwokhuba mu opposition naba nende bandu baye abakhola Public Accounts Committee chairs, baba nende John Mbadi kama leader wa minority, bakholere sina in parliament esinyala okhwekesia mbu kweli khwapressure the spirit of opposition in parliament. Eyo niyo imbosi ya kwanza. Etinganya nanangu mbu buno bweyango bwabulao, ne bwabula mu katiba nibwali bwali bubemo. Lakini obweyango obukhubulao siyo bwerere political instability. Khubere nende political instability khulwo khubera efwe bene emilukha kiefu ni mibi. Omundu nacha khusisala siakhulu yenya okhwekaba buli sindu niyetera abandu bandi bali nabo musialo. Emilukha mibi ekio khaba sinyala kiamalwao nende khurao sisala sia leader of opposition. Kimalwao nende omundu mwene, eng'we bene barobolanga omundu khulingana mbu ni mundu siina ori nende imera inyala okhung'anyia Abakenya, arubereshe stability. President Moi marehemu, pamoja nende misukumo kiali nakyo ekya opposition from left, right and center, yemikha syalo sino stable, siyekhala sa peaceful, siyekhala stable, abandu benya okhwicha oraka ano Uganda yabo becha baraka. So, bindu byekholenge musialo muno, ebye imera yabandu bandi bano. Muboole sa mbu nemilukha kiabu beene, khaba sibahemera esialo bilayi, sibeere sibakhayire okhukoba, obwaro bubeere buyengayengana, khulwo khubera sinabakoba balayi, aro sikhwelauma ikatiba. Khwabere nende ikatiba indayi muno, eyimbosi khunyala sa khubola yaruremo pengine nisala sia opposition. Nesala sia opposition, ata opposition leader wakhwali naye, yamuha sadaka ari opposition leader, yenya yengire muserikali, yahende serikali. So, khunyala khwaba nabandu ngabo nokhubola khukhonya progress. Nwinyora government from check. Nwinareba government question. Wakati mwaloma khu Ekuru Aukot nende Punguza Mzigo, ndakhamulingale Ekuru Aukot from two angles. Ekuru Aukot niyo wali omwemeresi owe kamati yakhola ikatiba ino eya 2010. So, niyahecha yakhola audit ya katiba ya 2010 eyabarera after 10 years, nabola ari ikatiba ino khwaramo misaala mingi. Ikatiba ino khwamalamo sisaala sya opposition, nisyakhaberemo omundu abechenge mubunge, leader of opposition anyole obweyangu bwokhucha mubunge. So, khaba siyali yamala obweyangu bwa leader of opposition, yali yabureramo. Lakini esindu syali yaboore, mbu khwa create ebisaala bingi ebya representation. Bakhahendesye ata counties chiecha to 14, chiaba regional blocks, ama chiaba the former provinces. Ili khuhendesye omusingo kwa ma governors kano mu matongolo ka Bakenya barusiangia. Akekhonyera obwaka Abakenya okhurunga abandu bano bosi. Nimbwe khumalanga ikura nokhuchaka campaign. Okhumala ikura nokhuchaka campaign, ebindu birula khu president. Mwami Magufuli nali Tanzania, yabola ari nga khwamala ikura, khwingire mukhukhorera abandu mirimo. Nabandu bosi balonda imera ya president yarao. So, nibere mbwe emwe bene murekhere obweyango bwabandu okhwirukhanga left and right and center, okhola campaign, okhola siasa, olwokhubera obwemeresi bwao buli weak, abasonela obola mbu ikatiba niyo iramborere bakanie abandu bano barachaka campaign mapema. Ewe mwene nga orusianga directives nende presidential orders, abandu sibachilondanga. Nibabola bari buli mundu yengire munyumba by saa 2, by saa 12, sibachaka khwinjira. It's a presidential order. Nobola oti a presidential order, nobola ori harane mbu okhamala campaign, khuli ochaka okhubola abandu bekumilimo, mbu kandi ife niyakhukwa, ochaka esiasa buye. Abandu banalonda imbosi, mundu mulala elolakho president. Ne omwami Kizito, ikatiba seli ocha okhukula omukate muduka nofunya munyumba. Ikatiba ino namalako kanyala okhuwaya abandu. So president khasasinjira khabwene okhukhalola bakhupira ikura, ne omwemeresi wabwe abacha akesa. Hapana, mpaka alonde process, khulwokhubera amalako kechamo kanaruka sialo sino beyond okhubaho khwaye. Anyala yaba nende sindu siapara mbu simukhonya sayi muserikali yeye sayi, ne sindu sino sinarukhonya mumiaka kirano kicha. So mpaka alonde malako yekhale nende abandu berere mbu nikwo esindu siakhwenya okhuraho si. Ne sindu sinji okhulingana Kenya progressively baada yesikhasi. Ano sayi president anyala okhuboolera Abakenya mbwe nangirwa okhulemerwa khulwokhubera leader of opposition yabulamo mukatiba. Anyala okhuboolera abandu mbu nandi khukhola emirimo kiange bilayi, okhorera Abakenya emirimo bilayi khulwokhubera ndabula sisala sia chief administrative secretary mukatiba. Sanyala yaboolera ario abandu, na pengine yaye okhukhola emirimo neyayeta. Ende mwene okhukosa mwelekeo ama nia yokhukhola emirimo ekyo, lakini yakhabere mbu yali nende mpangilio kwokhola, yakhakhonyere. Ne omwami abakhutwa khale issue ya 15%. Mbwe khwenya okhwingisha from 15% to 35%. Ebyo, it's a plus, yes. Lakini ikatiba ya khuli nayo yino iliubolanga mbwe 15% and above, from 15% at least, or a minimum of 15%. A minimum of 15%. Yani, sorry, kubechane a maximum of 15%. In ireha for below 15% of the audited accounts. So, nibere kwene a maximum, kunyala kwachia to 75%, kunyala kwachia to 100%. Tula bosi kushaka ya president kubera sanya 35% eyo. The second thing, even on the 15% echa bakhoyera babechane, babechananga chiosi mpaka saa hii county governments chibanja amatongolo from the central government. So why are we ambitious? Khuno mwana khubechana ata 15% ya khoya khubechana eyo, khweketi mbu khuli nende nia yo khubechana. Nomundu mwana ekatiba khaba sirukanye mbu orabechana matongolo, obechane matongolo kali less than 15, bechana kali akulu wa 15, ori nende obweyangu bwobechana na 40% noda, nosi mukayira mukubechana 40% emisina. Failure ya president wefwe okuimplementa bindu bino is just his weakness, it's not the constitution. Failure ya omwami Raila khupressurize as opposition chief is just his weakness. Yanyola esindu khandi mungo omuno nende niyengira mu serikali. Haba si, ino kukwenda kwa ya katiba kwa sina kwa mulimo kino. Ali nende bandu, na yache yapisia. Yache yapisia abandu barandamani. Yatekhonyere bandu bena abo ocha khukhureyisa this law. Nengi mwa pisia. Esie si mbere ndola nabika mubanyi mubweyango haba. Mbona babare nende nia yokugarusha obweyango sakira waraulira yange. Lakini esindu siambere ndo driver, ekiambere chiako, esindu sia judges babola, but some of these signatures are not genuine. How do you verify these signatures? How do they confirm to them the signatures not very genuine? So mpaka IEBC inyole obweyango ibukule ebikha biera, abandu bandi nibali okhubechana signatures bachoranga kata muliro keching'ombe. So how do you confirm that this is somebody's signature? Muliro kweng'ombe kuno. How do you approve kweli omundu oyo yarusia amaparo kaye? Kharo omwami akoti, kharo nge esi onyola lira yange mbu liri mujeshi ndarusia amaoni, ndarusia amaparo kange. Ririmo riri published. Nesindanyola obweyangu bwokhurusia amaparo ako. Mbulayi nababwekera nimbola mubandu bano bakuka fingers, bakuka ata signatures. Very true. Finally, erole yokuberesania delimitation ya boundaries and local constituencies. Nga mbore abasiri bokukaba amapesa ka campaign. Kwenda Constitutional Commission yobali yokhola emirimo ekyo IEBC. Ne Mwami Chebukati yaboola ari, efwe abasubala tuboya yangu buno bwokukaba. Ari mwosinjiranga nako 12 constituencies Nairobi. Sijui four constituencies Kiambu, ama wherever. Uya Busia. Ari mbe bandu ba Busia, kusapoti BBI, wewe echo constituency sina. Kusapoti BBI on which basis? Mbu khwayifunamo sina, amatongolo sina akakhemeda Busia. Khulwokhubera abandu bandi counties chino chilomedwangwa amatongolo, nali chimedwa constituencies. Kata efwe babula constituencies, nikhumederwa isilingi ndala amatongolo kefu nikadong'ere nga kaberengi. Kusapoti BBI on which ground? Mulimu? Hakuna machubuka, Mwami Ndindi, Omwami Kizito. Omwami Ndindi akugalisia. Ndindi ya wana, wako ya katana. Omwami Kizito. Mweka hapa, hapa nini Kizito mani, ene hapa sindukhanga bwe BBI nimbi, yalimo bindu bilayi. Lakini balondesa malako, balondesa procedures, ata ni bakufunya inyuma, balonde procedures, alafu kunai support. Sawa sawa, Omwami Kizito. Makhuwa ka Ndindi yareyisa, ambayo ya dissecta, yarukalusia bya khubere khurebanga byosi. Esindu sya Ndindi yali khureba, sya akhoyere khukalusiakho mbwe political stability ni sindu syenyekhebwako si syenyekhebwa mu syalo sya Kenya. Nindakha khumuberesa example ya era ya marehemu former president, the late President Moi nalimo. Onyola mbu sasa yalimo, sino byosi byali chingi bikha byali nibyo chikura. Esialo siobere Molo, sialo siobere Kuresoi eyo, sialo siobere kabisa. Sioba sa kabisa paka esemanyire beho bange abakalusianga, abakalusibwanga hoho sa iko. Sialo siobere ikura niyengira. Lano ebise bya Mwami Kibaki nga yengira mwaka kwa 2002, niyakhupakho oba ikura. Ata buli mundu wesi omanyire mbu between 2002 and 2007, bikha ebyo bya Kenya yakhudakho at levels ata mbara the United Nations chosi checha cha recognize how the country has grown. Then after that, nikunyola, kuchaka kunyola musukosuko kwa 2007. Kwicha kuba musukosuko kwa 2013, kulondaho kundu kwa 2017. Onyola mbwe bindu bya omwami former President Kibaki atina within 5 years, the investment checha cha attract. Enyala ndakhwekesa, nda khubolela organizations chamanyire chakhakukha khale Kibaki. Omwami James Mwangi, ikampuni yaye yabuukira bikha ebyo. Ndakhabola ata Family Bank yakhabuukha bikha ebyo. Insurance chino choosi, the macro and micro environment cha createbwa because of the political environment. Nolinga bikha bya mwami Kibaki bandu, bikha, makampuni kecha nikakhula khurula bikha bye, niko kalio sustainanga sialo sino khuliba obushuru, niko kalio sustainanga sialo sino employment, because insurance, the financial sector, ndakhasola mwana mapa the financial sector yecha niba so robust, so big everywhere. Bandu nende so many microfinances, 47 banks, and then several microfinances and several saccos. Nibicha mbu ata nara na establish the regulatory authority, sacco chino, which is, khubera kaba the environment is actually working. Ebyo byecha, nali ni khuparanga mbu isa ino mwene khwirukhananga fwana mbu fwana sina sina, aba bere ya focus sina, okhulinda nende okhwendesha sialo. Na alafu khucha khulinga how many companies were listed to the Nairobi Stock Exchange. Tata obana ya KenGen yecha ingira, buli mundu akamanyira wesi wali asende cha KenGen, yali listed Nairobi Stock Exchange. Niulondakho Safaricom yecha rakho Stock Exchange. Ebindu bingi sana, ibanda ni chinyingi checho cha listed Nairobi Stock Exchange. Ndi nolinga chikampuni chino chosi cha listed Nairobi Stock Exchange. Chindi chiliwo, Scangroup WPP, yes, ya listed Nairobi Stock Exchange at during that time. Ndanyanga nga bala chini. Bino byosi, bandu bano bosi bechanga. Ninolinga nga, yani, oya nga abana inyuma ino, the foreign investment here is much bigger. Ebindu ebyo bandu becha batama sende, batama invest in research and all that stuff. Nibicha khukuba media agencies just chibanda na batama sende paka iba listed at Nairobi Stock Exchange. Bandu bakholanga bari khubera bali nende belief in political system. Nibo bere hamwe ngo president aliwo. Khwicha khurula abandu balanga okima, akimla, bona ni bibiri. Bona kuwa katiba ya Kenya iberesha abandu the freedom of expression. Na omundu abona mbu afwinyire, ese echa okhola, sionakhola niyo okhukosa. Acha okhola rallies. Okhumanya khwe, bili bino bichoba buli nyanga buli bali okhukhwesananga khwola. Ndio okhukhwesana khurio, there is normally what we call the perceived environment. Perceived environment iba ili mu Kenya series ama bundu fulani sa kisebo. Yes, ikhale yo, mbu bana bali omumalanga esikuli nende university tawe kwa unyamiri. Akucho kule oborere sende cha endidi, oborere sende cha mubanga. Ona hangwe esikiosi sya mandazi Kakamega nore. Kakamega bano linyanga baerukhana mu street, analia mandazi kweli? Kandi bali ita khole sina siamu? Sialo siakhamukhelina. Ese andi obolanga mbu, yes, there could be issues cha around the process. But what is the bigger picture? Where do you want to go? Mundu oberanga mwimirisi we sialo, wesibere siakho what we call a legacy, mwena sialo sino. Ne every time ndikhuberesanianga this country elangwa China. China chabarero chwinya fwana sina sina ni China chibolera efwe sakhunakholanga sialo sa Communist Party. I mean the party ya chi Communist Party. Under the leadership, bana wambere ula mwana omulanganga wina, sinjichiwisia bila kimanya hamwe ni nakhumanya sibindu bye siasa bila kuchakira ni Hu Jintao. Ya Hu Jintao babona mbe develop the TVET sector. TVET sector so that China ibe the world's workshop. Mundu amanya okhukhola sindu si omukhono, khuranga buli mundu amanya handi okhumala. Xi Jinping abere echa nanyola buli mundu yamanya, ali nende handi okhumukhono hano. Achaka khukenda, acha USA, olaba iwe na government, conducive environment, na step, organized, ya government, mpaka it becomes an agenda in the US, bandu for political leaders, wala, because of that, ayira ebyuma byefwe China, whereas, you know, the stability of the political environment. That we are talking, the leaders of the country, by sitting together under the Communist Party, nibabola how we want this country. The only thing is, mu Kenya nibo wabola mbwe Raila ali nende sialo, I mean, siama siaye, Uhuru ali nende siama siaye, Mudavadi ali nende siama siaye. Bandu bano becha alala, bilimo biama bingi bichira alala. Lakini ulinge mbwe bandu bano alala nga Bakenya, bere kama mbabona, ndabingira bana ino, imoneka ingira ino, aho ingala, wala ewo wala, no, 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 wala hosi. Imwana na, yo kurema Bakenya mu, wala hosi na. Ibi oberesa bya wana na oberesa. Atuwo, gawo, tuli the public participation. The public participation, and the public person, or you present a memorandum. Ewe noberesana memorandum, noli khukhulanga mbwe, solange ewe. Nyola oberesana memorandum, khandi omanye ebindu byokhubona mbwe, nga kocha abolere, siesi ndakhumuunga mukhono nonda byakocha abolere for the rest of the meeting. Bali babona how this same time also, babona mbwe oberesana memorandum, then let's move forward. So, abandu belingeho nga political leaders, nibabona mbwe kweli sialo sino sili orichuniranga ano, mani khurerese ano, why don't we support them? Orio. Orio muno, orio muno mwami. Saba sambelesa omwami Akochi bihale byao, alafu uno khucha okhura omwami ni khumarisia. Orio sana, Prisca. Bara abandu abomumbo bakhuliranga obulayi na amaparo kukhuretsanga ano nomba maoni kukhuretsanga ano. Malala namalayi, malala kalimo nende political inclination, lakini khuno omulamba kuno. Lero ndachakhubola endi nango, judges, they are not forensic experts. Shobanyala okhubola mbu banyala okhwitsa bakasi tsisignature tawe, shibamanyire tsisignature tsinga tawe. Chira kali babola mbu tsisignature tsitso ni tsimbi, she bakhabole, bakhane, bakhabelile forensic experts khutsia khulenga. Ne eshindu yokhuranga mbu, etsisignature tsienyekhanga nitsianga. Etsiano nitsianga. Kho nonyola khwenya tsisignature 100 nomba imillion ndala. Ne tsisignature 5 million tsiaesibwa, nonyolamo mu 5 million muno, onyolamo around 500,000 nomba 1.5 netsimbi. It is still beyond threshold. Kho amakhuwa ka signature, washanje rulayo, rulayo, rahala ndakenaka, warula bwenda. Haya, obulambo bwo mbu IEBC niyo iri nende mandate tsiokhwana constituencies nende shina. But IEBC ni okhunyala khubona ni part of government, obulamba buli BBI shiali nibola mbu ibukulanga mandate ya IEBC tawe. Yaananga proposal to improve the IEBC. Nakumbuka kata BBI yaana proposal yokhuimprove education. Washanje ouli lecturer owa Laikipia, amanyire kwamba mbu mu BBI khwalimo nende clause ekenya okhwechesia abana from chekechea pale, ethics nende national biri bino. Aya. Eshindu shia nyala khubola mbu itabu ya BBI ni okhubula okhulonda amalako. Amalako kano ndenya okhureba owashianje mbola oli nende second voting, lwa Jubilee yinjira mu government for the second time. Who was the opposition? They were running against who? Ne lilako shina lialondwa lwa bali bakholanga that election, the second election, bali banonda lilako lulena? Ndenya okhubola endilangwa, the perceived environment ya washanje Ojolojolo abolanga, it's very important. Chira abandu, omundu nabola tsa mbu notsia Western ne vita, wina uletsayo? Nokhubona mbu Western nabandu bomulembe, nabundu wa investment inyala okhwikholakha. There is that perceived environment for abandu baletsayo nibakhola investment. Nohulira shingana isaino esi numbira mbu tsiwechesie, otsiwechesie okhukhole shingana Mandera eja mukari mulia, shinza okhutsia ta. Why? Eshiri okhutsiakho Mandera tawe. Lakini there is perceived environment that... Kho eshindu shia washanje Ojolojolo abolanga ari mbu, creating perceived environment eyiri indayi for investment, ene ni eshindu shienya okhuba mu BBI, neshitalimu. Na nolola mukwisia BBI, nokhulondokhana nende ebindu bia Indindi abola mbu amalako shikalondwa tawe. Amalako kano, elilako lirena eliafunikhwa. Nenanga judgment eyo Indindi kata yakhurumire, it is 321 pages. But nolenga the first around 40 pages, judges babolanga amakhuwa against petitioners. Petitioners babwirwa mbu amakosa kenyu nga kano. Kwanza, led by Linda Katiba. Khuli ne group ino ilangwa mbu Linda Katiba. Linda Katiba bali against BBI khulwa babola mbu BBI itsitsanga okhola eshindu shikhulanga massacring, mu Lusungu, massacre the constitution. Obwira. Na actually shibukwa eshindu shitsitsa okhwirwa mu constitution tawe. Mu constitution, BBI ireranga improvements. Lakini khandi shinyala khubola mbu BBI it is 100% good tawe. Khulimo nende ebindu ebilayi, ebishira ebibi birimo. Ebibi birimo nebindu bia siasa. Byonona, nabilona. Bisikale hawubire ninangwa. Lino neliparo lianje, BBI. Oli nende Court of Appeal. That iri a channel through which enyala okhubirana, confidently it will overturn the court, the High Court. Watch this space. Orio muno, orio muno omuloli muherwa, oweng'ang'ara Western Nyota TV, ndi khulomaloma nomwami Ndindi, omwami Kizito, alala nende omwami Jeff Apoch. Khulomaloma makhuwa ka BBI, nemalako karaka kayinisibwe nende ikoti yakulu, okhulondokhana nende makhuwa ka BBI, nibola mbwe BBI siyakhalonda isheria khaba. Baya, saba sa mubole makhuwa kamalirisia, nokhumalirisia imbakha eya BBI yino. Omwami Ndindi, njaka nawe, makhuwa kao kamalirisia. Sawa, ne orio muno Prisca, khusikhalo sya lero. Ndi musangafu nende confidence ya omwami Okocha nayo mbu Court of Appeal will overturn the decision ya High Court. Lakini nyomwechulisia mbwe a five judge bench is not a joking bench. Sine bindu byokusumbuka sana ubona abandu bano bosi. Nomulingana majudges abo nga babere. Mundu wa Kenya balingana, nomukano narula yo, narula yo, akubira alikora kulubera arula eno. Abandu abo bosi babere nationally balanced. Ne nibanyala barusia such sound judgment. Sibosi balondere. Nganyana nawe, olanga bachakire bamare makosa mu petitioners. Abo sibiri mbu petitioners bakhola se bilayi biosi. Biriwo petitioners bakhola makosa. Ata lwo wabonere bia Masaka. Ne makosa in itself. Lakini esindu esia Judge Maraga yabola mukura cha bwere mu the repeat election, yabola khaba siaruma kumundu yesi yesi ocha oboycotta election. Yabaruma bacha bakhola repeat elections. Khaba baboycotta ero mu mwezi. Nebyo banzia echo omundu uno aberumira omwene, ako ni makosa kaye. Imbosi ya ethics and nationhood. Mbu kwenya okhwekesania nga khukhoyere khube nende bulala, okhuherana, bino khaba sine bindu ebibulao. Ata sayi nga khwekesiangia khubikesiangia. Omwami Akocha amanyire skills chia mwekesia, integration irimo, nationhood irimo, ethics irimo, bindu ebyo mwekesiangia abana abo tayari. Lakini nesikiranga abana bano, khandi abulawo kho omwibusi orumanga omwana waye mbu cha wibe, mbu cha obe corrupt, abulawo kho omwibusi yesi yesi. Lakini cha khulanga khu nation ano, on the national platform, nokhulola mbu afadhali okhuba corrupt, okhuya okhulonda injira indayi, niye sina? Abasolo bafu bekesia obwangwa. Lakini abandu bali akulu ao, bakhwekesia imere eyo, abo buli mundu aparanga mbu khunu khotajirike musialo siefu sino mpaka wemwire. Mpaka esialo sibe nende political stability, nga omwami Kizito anobolanga, khuno miradi kiosi kiosi kia maendeleo kinyala okhwekhola. Political stability is a must. Lakini political instability ya khubechanga nayo musialo siefu muno, khaba sirulanga mukhuba mbwe chikura chia okhubira mbwe katiba ni imbi. Hapana, ikura yefu ya okhubanga, khuli mu matayi kobwibi, abandu bakhaya khulonda bindu bikhoyere biekhole bia katiba ibola mbwe bakhoyere babole, bakhole, ne abandu benya okhwekholera chingira chia shortcut. Nabo omundu alola ari, ese bakhang'ula haki yange, uno bakhang'ula haki yange, ndio bali okhuyaniangia. Ebio khwasunyala mwakira mukatiba. Na ata BBI yino yabere yichire, na ndayisoma, ndayikulungula, yabulakho mani sindu silala esikhusiana nende election, esinyala siakira obwibi bwe chikura bwabula. So, sibiri mbwe ndibola mbu BBI ni imbi. Esindu sia ndibolanga mbwe, buli buhia khwichulisanienge nga majudges kakhuborere, khulonde nende sheria. Isheria khwayirawo, ikatiba khwayirawo, ili khube bandu bayilonda, khulaba bandu bayifunaka. Orio muno, mwami Ndindi. Orio muno. Omwami Kizito, makhuwa kao kamalirisia. Ese siri sa mbola mbwe political stability musialo siefwe ne sindu sia maana sana. Nokhwera khwirukhane nasio, sidiri arali ao, kata khuicha miaka kiucha 10 nikhukhupesa political stability, this country will not get anywhere. Esindu sindi sandi khubolanga mbwe, ebia mwami Ndindi ali khubolanga mbwe obwibi bwe chikura ama sina sina. Ata pengine bwibi bubula, lakini khulwa perceived environment, khubera oparanga mbwe olikho aneba, ama wichenya khwiba. Nio bindu obonanga mbwe lano it all contributes and it's by, I mean, put together as perceived negative environment and around and during elections. Ebindu oparanga sa mbwe uno esikeranga bandu bachaka byobola obolanga penda bwifi bubulanga, lakini khuotera sa khuocha amanene mbwe imbindi mpaka saa biranga sa bita ekhaba, ebanga ikura. Ni Ndindi yesi amanya mbu Akochi uno siali okholanga, ali khukholanga abandu bebe, I mean, adakha khwiba echikura, efwachire. Lano onyala mbu bindu bino biosi, bilinga abandu balosi, omulosi. Omanya sasa ata anyala abola sa bula nomulosi, nata pengine si mulosi khaba, khulobera pengine yabulira bari nomulosi. Nibamumanya bari nomulosi, nachaka khubola bari uno nomulosi, nebichaka sa biri, nonyola mbu abandu bali okholanga sa omusichana babula khulobera mbu nomulosi, ata asamulirakho nali mulosi khaba. Nebindu bia khwekholanga musialo, namuyira khwakhosa mubakhaya lano nga bamenya mbu omulosi uno, nomulosi uno, nomulosi, abandu bakhaya sibachikenda, baliranga khulobera mbu uli nasamulirakho nali mulosi khaba. But sasa khumubona mbu omulosi uno wosi, buli mundu ache khumubona at least nachichanga mukanisa yokoke. Omanye mbu orero yaokoke, alekha bulosi. Nende khubona nga Biblia ichira khusa obulosi nokhubechanga nabwo buno, siandu sicha imberi, bandu bachaka okhukenderana. Ebyo nibyo ndiobolanga, because nikhumala bindu bino biosi biakhawao, bulano khunyola mbu environment, stability, perception imbi ibulao, buli shindu, yani buli mundu alekha. Nibakeresa mukhira nikwo kwanyolere khanje nakwo ingo, kweli ndalwane, binyolere sa nikalwong'ana esikhanje nakwo ingo, khenga neng'ombe khurio. Nibyo bindu biange obolanga, that's why this country will ever grow, khubana befwe nende bechukhulu befwe. Arali ao, chosomenyanga ino the development of the country called China in the last 20 years, South Korea, Malaysia. Bino ni bindu biaba sa juzi juzi ano, babechanga sa bana nibali sa mubutambaka, ni butambaka, lakini barubirire nga Kenya. Khulwa sina? Khulobera environment yefwe ne imbi. And the biggest nini, how do you call it, the, byabalanga mbe business processing organizations chini, chirera ebindu byabwe Malaysia, Taiwan, Manila. Khulobera sina? The environment lano bandu, buli mundu ali wiranga ebindu byabwe, musikali bali mbwaka mbwe, bali mbwe, but they are better than us. Bali worse, lakini efwe nabe buli mwaka, buli mwaka, mbe khuli ne siasa, mu masika ni siasa, harusi siasa, business siasa, bana bachire siku ni siasa. So ni bindu byo olinyasana musialo. Oli. Oli ano Mwami Kizito, omwami, akochima kwa kokamalisi mpaka ya rero. Ese cha nokhumalira, nenkola ndi namba Prisca, mbu abakulya nabakhulolanga musemi, yukho aba emirembe, ne emirembe kwefu, enyakha khukhwire abundu wa development. Na development mu tsi area tsiefu iletsa ni khunyola mbu fwesi khuli mu shikhalo eshia okhubukula leadership. Nomba nilali leadership tawe, ni business leadership. Okay? Khuli nende political nende business leadership. Ne khulali mu business leadership tawe, khuli business table. Itebo, imesa ya bandu bakholakho biashara, imesa ya bandu balimo abasomi, imesa ilimo wanasiasa, ne imesa ilimo peace, abandu ba Baluya nende abandu bomumbo kenyakha khubemo. Ne khulabamo kali alikhuwa shingana lia BBI lino libirire. Lakini shokhunyala okhubola mbu, oh, kho BBI iwere tawe. Eshindu shemanyire shilikho eshibi mu BBI, Prisca, enyala okhubera bulamba, irrespective of which area I support. BBI ilolekha shingana yitsa bwangu sana. Omundu yenya ibire kumukamba. Nolola omundu yenya, oh, referendum ibeho next month. Eliene ele khumbeka wanje ndakho nelikhuwa elitsitsa mbu BBI ilimo ebindu ebilayi. Omuloli muherwa, oyo ni Mwami Jeff Apochi, kidogo bamukosisie, kata kario khubola orio muno okhwikhalala nafu khuli khuchia olwa rero olwesipindi sioburuki. Khwalomalomanga amakhuwa aka BBI nende kario bwamuzi bwaimisibwa nende ikoti yakulu okhubola mbwe BBI siyalonda isheria khaba. Ndabolanga kano nende Omwami Jeff Apochi, alala nende Omwami Ndindi nende Omwami Kizito. Orio muno khwikhala alala nafu khuli khuchira olwere lwichu lya lero luno, saba wendele alala nasi ama khuchiririsye lukhuchiro luno ebise kama bino khandi ewiki icha. Khumera nesie Prisca Achuki, nalondayo ori Napiu Sangausi. Western Nyota TV, ebindu bichenjanga ano nio.